Mɔɔ lumua, yemɔ a le kɛ, Adamus bɛanva mɛla bɛanyɛ gyima. Bɛbu mɛla zo, arane mɛla mɔɔ yɛhyehyɛle nee mɛla mɔɔ kile kɛ bɛsi bɛyɛ azɛbo gyima, anzɛɛ kɛ mines nu gyima la. Bɛbu zolɛ. Bɛbu zolɛ la, mɔɔ tɔ zo nwiɔ, yemɔ a le kɛ, ɛleka mɔɔ bɛpɛ bɛmaa bɛ kɛ bɛdidi la, bɛdɛlɛ ɛkɛ ne bɛhɔ ɛleka mɔɔ le kɛ bɛdidi ɛkɛ ne. Mɔɔ arane ze nwolɛ bie, bɛnlɛ nwolɛ kɛlata bie a, akee noko gyima mɔɔ bɛlɛyɛ ɛkɛ la, ɔle gyima mɔɔ ɔfa ewule dɔɔnwo ɔba. Ɔgyegye nyɛmoa, ɔfa ewule ɔba, nee ama ateetee ne mɔ kɔsɔɔti. Ninyɛne mɔɔ wɔ ɛkɛ, mɔɔ le makamaka nee nkakaba nee nwolɛ nee nyɛmoa mɔ kɔsɔɔti, ɔle gyegyelɛ ɔfa ɔmaa bɛ. Mɔɔ tɔ zo bieko, yemɔ a le kɛ, company, bɛnlɛ tumi kɛlata bɛnvi Environmental Protection Agency ɛkɛ ne, yɛɛ bɛbayɛ ɛkɛ ne. Mɔti ɛhye noko tia mɛla. Akee mɔɔ tɔ zo bieko a le kɛ, bɛvale bɛ galamsey site ne, anaa kɛ bɛ mining concession, bɛnlɛ adwenle kɛ bɛbava ye bɛava mine. Na mmom bɛdeɛ ne, bɛva China mra bɛgua ɛkɛ. Bɛnyɛ mining bieko, na mmom galamsey yɛɛ bɛlɛyɛ. Akee galamsey mɔɔ bɛlɛyɛ la, bɛlɛfa bɛazɛkye azɛlɛ, bɛlɛfa bɛazɛkye nzule, bɛlɛfa bɛazɛkye eza mɔɔ bɛlɛsɛkye nzule, bɛlɛsɛkye maanle nu, bɛlɛsɛkye ninyɛne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ la mɔ kɔsɔɔti la. Mɔɔ kile kɛ ɔngɔ mɛla adenle nu la. Akee bieko mɔɔ tɔ zo a le kɛ, ɛhye mɔ kɔsɔɔti bɛanva mɛla ne bɛanyɛ gyima. Mɔɔ kɔyɛ mɔtwe, fa ne mɔtwe bɛmaa. Adamus bɛamba. Yɛbɛyɛ ko yɛkpondɛ bɛ ɔbɔ, na yɛahe bɛ bie yɛkɛba, yɛkɛba bɛamba. Awulae yɛ safiti ɔwɔ ɛkɛ. Adamus, bɛnlɛ ebule bɛmmaa arane. Na bɛanyia ebule bɛammaa edwɛkɛ mɔɔ le yɛ azɛlɛ. Na bɛanyia ebule bɛammaa menli mɔɔ wɔ Ɛlɛmbɛlɛ ɛkɛ la. Ɛhye mɔ fi ɛkɛ ne a, menli mɔɔ bɛdudu bɛ azɛlɛ zo, anaa kɛ bɛdidi bɛ azɛlɛ zo, kɛ bɛdu bɛ gold wɔ bɛ azɛlɛ zo la, bɛdu bɛ ninyɛne, mɔɔ le kɛ rɔba, mɔɔ le kɛ arɛlɛ, mɔɔ le kɛ bɛdɛ, mɔɔ le kɛ bana. Bɛ ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti bɛdudu, mɔɔ kɔsɔɔti bɛfi ɛkɛ yɛɛ bɛdu bɛ gold ne a. Noko akee, mgbadalɛ bie ɛtɛba, mɔɔ compensation, bɛtɛtua bɛtɛmaa bɛ, mɔɔ ye bɔvolɛ ko, bɛtɛtua bɛtɛmaa bɛ. Ɛhye mɔ kɔsɔɔti boka bie. Ɛnee bɛbayɛ complain bɛkile Awulae, ɔfɛlɛ bɛ, ɔtoa zo ɔfɛlɛ bɛ, bɛmba. Ɔtoa zo ɔfɛlɛ bɛ, bɛmba. Ɛhye mɔ kɔsɔɔti boka bie. Yɛnlɛ, yemɔ kɔsɔɔti yɛlɛyia. Na kɛmɔ arane, ɔdaye mɔɔ ye minister mɔɔ yɛyɛ. Kile kɛ, Adamus bɛanva mɛla bɛanyɛ gyima la, mɔti yelie bɛ kɛlata ne a. Na saa yelie bɛ kɛlata ne a, ɛnee daa ko yɛlɛsu la. Yɛbi kɛ, yɛnyia gyima la, yemɔ yɛ awulae, yɛkɔ a, yɛba. Mɔti ɔle kɛ yɛbabɔ arane ne abaso. Na yɛyɛ press statement, yɛka yɛkile arane kɛ, yɛgyi wɔ nzi wɔ adwenle biala, kpɔkɛ biala mɔɔ yebɔ la, yɛgyi wɔ nzi, yɛde bayɛ ko. Na wɔ Adamus bɛmmaa bɔ kɛlata mɔɔ yɛyɛ la. Mɔti yɛdie kɛmɔ ɔlɛhɔnlɛ, yɛtɔ fɛ mɔɔ kɔsɔɔti yɛ ne. Yɛda wɔ ase.